A P H R C mega rally M P election apharman rat ameipi pini kejutsi Diphu Govt Higher Secondary School pathuklam along lakh isi sose amuluk aphai A P H R C aphan kekroi arat atum chetongpon. Non nangkeleji Jangmipo niphai ingkoi ra throk arni lake M P election kelikji arni lo lapen kedo-an a political party atum kedamtang arni pen dode sangse arong arong vote kachorek amei padodamlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong along kachethangklong a party pu rat atum kejongpon a party A P H R C asong atum ta kedamtang arni pen dode sangse pen vote kerek amei padodamlo. Lasi pini lake kapadosi rat ameipi padoponlo. Bangso rat ameipi mate A P H R C mega rally Diphu Govt Higher Secondary School pathuklam along kapamanpon kadokave lakh isi sose A P H R C aphan kekroi arat atum chetongdunsi mei ardi doklong pen padopon. Bangso mei along kachetongdun manpeng alohi sarpo Raju Deori, Dima Hasao Autonomous District Council former M A C Daniel Langthasa, A P H R C candidate J I Kathar, kedamtang M A C independent candidate Anita Deomari, A P H R C Central Committee, A P H R C Youth Wing, A P H R C Women Wing lapen A P H R C aphan kekroi arat atum pen chetongdun. News Desk Report, T K News. Tribal unity long live! Long live! Long live! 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 Hepre Longmeting! Hepre Longmeting! Nipum sangse! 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 J I Kathar hayan lo ma? Hayan lo, hayan lo. J I Kathar hayan lo ma? Hayan lo, hayan lo. J I Kathar hayan lo ma? Hayan lo, hayan lo. J I Kathar. Long live! Tribal unity long live! Long live, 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 long live! A P H L C long live! Long live, long live! A P H L C long live! Long live, long live! A P H L C long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! A P H L C long live! Long live, long live! A P H L C long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! State! Hepre Longmeting! Hepre Longmeting! Hepre Longmeting! Hepre Longmeting! Long live! Long live! J I Kathar pen ai nangma! J I Kathar pen ai nangma! Hepre Longmeting! Hepre Longmeting! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! Karbi unity long live! Karbi unity long live! Karbi unity long live! Karbi unity long live! J I Kathar pen ai nangma! J I Kathar pen ai nangma! J I Kathar pen ai nangma! A P H L C long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Kadokave ta rikam atum tha. Jinepik. Himanta aphan, Modi aphan, Assam Sorkar aphan, BJP aphan perem penangji, perem penang, chisong penangji, pula chisong penang. Karbi Anglong student, para Dimasa, কিন্তু আমাৰ গাঁৱত এটা বেটেৰী ৰাস্তা নাই। হয় নে নহয়? এতিয়া ডিফুতে ফ্লাইঅভাৰ দৰকাৰ নাই তো। আমাৰ গাঁৱৰ ৰাস্তাতে হস্পিটেলতে আহিবলৈ ৰাস্তা নাই। এইবিলাক ফালে চাব লাগিছে। কি ফালে? আমাৰ গাঁৱৰ ৰাস্তাতে হস্পিটেল নাই। ধনীটো ধনী লাগিব, আমাক গৰু নিচিনা হাল মাৰিবলৈহে পঠাব লাগে। এইকাৰণে APHC ফ্লেগ হে আজকে আমাৰ জিন্দগী। Ham menjaplo lak pho thu ke longi nelitum. Aje Inglong arat atum an Khilonjia Ohomia arat isi atum an ke nangdon damtang BJP atum Congress atum kechokche apot ilitum kevirlo ke di. Duk pikpaklo, idet ta kevirlo, ekhei kevirlo. Itum aphai ta jum ong onglo. Laheihui jok ta chinilaplo. Lasi non ke APHLC along nangdusi. Inglong arat thu an thu ke, Adivasi kedo-an, lake Khilonjia Ohomia kedo-an thu ke lake itum APHLC aphan nangchinilap. Lasi itum lak pho thu itum long. Lapen sir, proxy vote jok aredet tu, rat aphan nangli kachini tong ka. Proxy vote ke jok, latum ahok jok ke-ot ti. Lasi la proxy vote ke jok longji aphansi la BJP pen Congress atum ke Karbi atum ate polling station ta arong pen terek et abang ke. Lasi Singhason ta lo ke. Bang terek lap abang ke. Akahelo kahelo pon lap. Karbi atum vote kapipi longledetji aphan. Lapen halaso alar ke Bongali Bihari atum aphansi papejok kore tiki. Lapen along kaprek kaprek ta Karbi atum aphan ke papilut longledetpo, la amethang banghini bangkethom atum, ajahak atum akaprek ape pen thangpo, police atum, police kalili pisi BJP atum aphan poisa pipo, police a-uniform pachingthangpo, lasi ha arlo papilut dunpo, anke a-seal ta pachonghu pondetpo, lapen hala non EVM along ta sotak thaksi berdun thabar, daprang daprangsi klem, lapen ke hala vote, ballot, komola, postal ballot kepiji atum aphan, hala sakori atum aphan ta pather damsi halatum aphan vote kapipi pidetji aphan kaimen. BJP dan Congress atum kedo tribal atum aphan nangli pini BJP amei along melani popular opinion nangtum. BJP lapen Congress atum kedo tribal atum. Mo-et ta pul. Alanglitum ke BJP along lapen Congress alongsi kedolo. Kedolo pulo tangte, chechini non ilitum anta chini masi lo, lake Bihari pen Bongali aphansi kerapdunlo lake. Bihari lapen Bongali atum a-chowkidar lo kematdun, atum apohora lo atum kemandun. Alanglisi antame, i antame, MLA, MP tame, jongsi alanglitum BJP pen Congress along dodun ronglo pulo tangte, BJP pen Congress atum ke Inglong arat akhei pehai nangji, rai nangji, Inglong arat alongri rai nangji pu ningjeje ke di, a-manifesto along ta dokde ke di, anke halatum along kedodun pulote lake hala keche atum a-chowkidar, apohora kedodun, ketongdun ason keplangdet, police aphu ke keplangdun keplangdet. Lasi halatum non alanglitum chini ra ilitum amethang akhei aphan, apo apei atum aphan, aphusa, apo apei thidang lo mene, alanglitum aphan chematha ra, lapen non kevangjilang amahang kethektang, kethekjilang, alanglitum aphan chematha ra, alanglitum APHLC along, tribal unity along kapevanglap nangji pusi neli choningrilo. Sir, kedamtang a-meeting along Himanta Biswa Karbi Anglong kelang abang itu kan kalau non kedamtang alam si itu kalau VCR along kelang. VCR along kelang ke putot angkot chingvai tilang election api bisi kan. Chingvai tang alam tang angkot chingvai tilang nang, sebetang alam nang. Karbi Anglong kelang dona bisi lo. Chief Minister ke aron ta chinine. Lason kaningje ke. Chief Minister, তেওঁ মাটিৰ ল, land law নাজানে। সেইকাৰণে তেওঁ এনেকা কৈছে। কাৰণ কিয় মই কৈছোঁ? এইটো ALRR, Assam Land Revenue ৰেগুলেশ্যনতে লিখা আছে। আৰু 1886। আৰু এইটো আকৌ মিটিং কৰিবলৈ কথা নাই। সেইটো আইন মতে কৰিব লাগে। আকৌ কি মিটিং কৰিব? আৰু সেইটো ক'ত মিটিং কৰিব লাগে বুলি কোনটো ৰুলত লিখিছে? নাই। Ake, sir, alangli kipu ke, kimi aphan ke pavang longle pusi pu. Jongsi akimi aphan pavang longle pulote abang kedo atum aphan ke tun-elo mante. Ala, aban atum an akimi saise lo ke bang ahut ke. Sixth Schedule area akimi saise lo ke latum. Lapu latum abang ke protect nangpo. Tadi alanglitum an ke la, kibotang atum aphan ke, Dimpon ke PSO nangri hai do masa. Dote, hala ration card api-et lo ke. Ako 1,60,000 NRC along amen kave atum. Halatum aphan plungji pu plung ledet lo ke. Ration card si pi thurong lo ke. Ration card kipi mene la Bongo Sena atum aphan. Lake isi a-document lo ke di. Voter list kaselamji a-document lo ke di. A-document si pi thudet lo ke. La BJP atum Himanta Biswa Sarma a-order pen ajo. Sir, tangte Central Manifesto la BJP manifesto la bilang do, UCC la bilang do, ke one nation one election pu alam do, laso sir pada kan apa? Nelitum la INDIA bloc atum, lapen ke Assam Opposition United Front atum ke lake chikroi dun ke, lapen la nelitum election hai ke lake repeal and cancel and Sir, tangte la CA la plan BJP misleading কৰি আছে, বহুত পাব্লিক। মিছলিডিং কৰি আছে। মানুহক। মানুহক মিছলিডিং কৰি আছে বিজেপিয়ে, নম্বৰ ওৱান। নম্বৰ টু, আমাৰ ট্ৰাইবেল মাজত ডিছইউনাইট কৰাই আছে। तीन डिस्ट्रिक्ट को मिला के सोचता हूँ कि 50% of the vote, 50% of the vote मिलना चाहिए। 4 लाख के पास, 3 लाख, 3,50,000 तो क्रॉस करना चाहिए। उतना होने से, 4 लाख का आसपास होने से जीत जरूर भी होगा, होगा। ছাৰ, আপুনি MAC জিকি থকা অৱস্থাত আপোনাৰ লগত যিমান মানুহ আছে, গোটেইটো APHLC তাত আহিবনে, ছাৰ? আহিব। Not just মোৰ মানুহ, আৰু বেলেগ মানুহ, বহুত মানুহ আছে। আমাৰ ডিমা হাছাও ডিষ্ট্ৰিক্টত আৰু পাৰ্টি আছে, আজি আহিব পৰা নাই। কি কাৰণে? For APHLC, for APHLC, আমাৰ নিজৰ নিজৰ সমষ্টিত কেম্পেইনিং কৰি আছে, চব কেম্পেইনিং কৰি আছে। আমাক যে ৰেষ্ট দিব কাৰণে আমি ইমান মাতা নাই, তাতে আমি কৰিম। সেইকাৰণে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত তৃণমূল কংগ্ৰেছ পাৰ্টি আছে, TMC, পুৰা TMC পাৰ্টি ছাপোৰ্ট দিছে। আৰু আম আদমী পাৰ্টি, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত আম আদমী পাৰ্টিও আছে, আমাৰ আম আদমী পাৰ্টি পুৰা ছাপোৰ্ট দি আছে। আৰু বহুত মানে লাষ্ট MDPC ইলেকশ্যনত ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট এইটো কণ্টেষ্ট কৰা মানুহ আছে, এইবিলাক চব ছাপোৰ্ট দিছে। কিন্তু নিজৰ নিজৰ সমষ্টিত এতিয়া কেম্পেইনিং কৰি আছে। আৰু ছাৰ, MAC होके, MAC होके APHLC में क्यों, क्या आशा करके APHLC में ज्वाइन किया? देखो, हम MAC होने के टाइम में दूसरा दूसरा पार्टी के साथ, लीडर लोग के साथ उठक बैठक किया है, क्योंकि हम तो इलेक्टेड MAC होके आया ना। हम चीफ मिनिस्टर को भी मिला है, बहुत जितना मिनिस्टर्स है, ज्यादातर बड़ा बड़ा मिनिस्टर्स, उन लोग को भी हम मिला है, face to face meeting में भी मिला है। तो हम उन लोग के साथ बात करके देखा कि हम लोग जो ट्राइबल लीडर है ना, उन लोग को हम लोग को कुछ मान सम्मान नहीं देता है। हम लोग को ATM का चाबी बनाता है, ATM का चाबी बनाता है। हम लोग को कुछ मान सम्मान नहीं है। हम खुद देखा है, हम खुद देखा है कि हम लोग का लीडर, कार्बी आंगलोंग का लीडर, गुवाहाटी का लीडर लोग को पाँव हाथ मालिश करते रहता है। हम खुद देखा है। बोलने हम शरम लगता है, बोलने से আমাৰ ইজ্জতৰ কথা, কিন্তু এইটো সঁচা কথা। মানে ইমান দুখ লাগে। আমি তো মানে এটা টেবুলত বহি একদম ঠিক আছে, ছাৰ কৈ দিম, অনাৰেবল ছাৰ, কিন্তু আমাক এইটো লাগে, নিজৰ ৰেচপেক্ট হ'ব লাগে তো। এতিয়াতো আমি তেল মাৰি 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 আৰু আমাৰ যিমান পইচা আছে, 50% পইচাটো টকাটো ৰিটাৰ্ণ হৈ যায়। সেইকাৰণে এনেকুৱা হ'লে ডেভেলপমেণ্ট কেনেকুৱা হ'ব? ইকুৱেল ডেভেলপমেণ্ট নহ'ব। এতিয়া কোন ডেভেলপমেণ্ট কৰি আছে, খাই আছে? অকল মানে CEM, EMৰ ৰাইট হেণ্ড, লেফ্ট হেণ্ড, সেইটোৱে মানে। কিন্তু অভাৰঅল ডেভেলপমেণ্ট হোৱা নাই। সেইটো কাৰণে মই APHLC মই দেখিছোঁ for the last five six years, জাষ্ট এয়াই কথা, যোনটো পুৰা টিমটো আছে, টিমটো একদম hard working team. মানে পইচাৰ কাৰণে, নিজৰ কেৰিয়াৰ কাৰণে পলিটিক্সত সোমোৱা নাই, এটা মিছন লৈ সোমাইছে। এইটো একদম বেলেগ পাৰ্টিৰ মই দেখা নাই। মই চব ইনস্পিৰেশ্যন ল'ব লাগে, সেইকাৰণে মই ছাপোৰ্ট কৰি আছোঁ। আৰু শুনিছোঁ ছাৰ, আৰু শুনিছোঁ ছাৰ, ডিমা হাছাওত চাইলেণ্ট ভোট আছে বুলি আমি শুনিছোঁ। আপোনাৰ ফালৰ পৰা কি ক'ব বিচাৰে? চাইলেণ্ট ভোট আছে, চাইলেণ্ট ভোটেই বেছি হ'ব। এইটো এটা কাৰণ আছে। আমাৰ ইভেন লাষ্ট ইলেকশ্যন না, আমাৰ তাত একদম আনডেমক্ৰেটিক হৈ আছে, ধমকি দিয়া হৈ আছে। আমাৰ লাষ্ট ইলেকশ্যনত ছয়টা BJP আনকণ্টেষ্টেড জিকিলে, আনকণ্টেষ্টেড। কেনেকৈ? বেলেগ যিমান আছিলে না, কিনি দিলে, ধমকি দিলে, পুৰা এনেকুৱা। পাব্লিক লগত আছে, কিন্তু পাব্লিক কিবা অপেনলি ওলাব নোৱাৰে। ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিয়ে, যোনে নকৰি কৰে, ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিয়ে। যদি নকৰি নকৰে, PMAY স্কিম পাব আছে যোনে, অৰুণোদয় স্কিম পাব যোনে আছে, তাৰ নাম কাটি দিয়ে। এইটো ইলেকশ্যনত, এইটো MP ইলেকশ্যন কেম্পেইনত আমাৰ কাউন্সিলৰ CEM, EM অপেনলি পাব্লিক স্পিচত কি কৈছে মানে জানে? যদি BJPক আপুনি ভোট নিদিব, যদি আপোনাৰ নামটো আছে ন আমাৰ বেনিফিচিয়াৰী লিষ্ট, এইটো কাটি যাব। আৰু কি কৈছে, যদি আপোনাৰ পলিং বুথৰ লগত পৰা যদি ভাল ভোট নাহে, যোনটো ডেভেলপমেণ্ট কাম চলি আছে ন, যোনটো ৰোড চলি আছে, কামটো আধাত শেষ হৈ যাব। আৰু যোনটো কমিউনিটি হল বনি আছে গভৰ্ণমেণ্টৰ, সেইটো আধাত শেষ হৈ যাব। এইটোতো ধমকি না, ডাইৰেক্ট ধমকি। সেইকাৰণে MCC ভাইলেশ্যনত ৰিপৰ্ট দিছোঁ। ৰিপৰ্ট কৰা, এইটো মানিছে ৰিপৰ্ট, আৰু CEM, EM নটিচ কৈছে। কিমান লাজৰ কথা, কিমান লাজৰ কথা। সেইকাৰণে মানুহ গম পাই গ'ল, কিন্তু মানুহ কৈছে, আৰামছে চাইলেণ্টলি ভোট দি দিম, চিধা চিধি কথা। আৰু আপুনি APHLC জোৰ দি থকা অৱস্থাত, APHLC পাৰ্টিত হৈ আপুনি জোৰ দি থকা অৱস্থাত কোনোবা BJP পাৰ্টি আপোনাক ফোন কৰি কিবা কিবি কৈছেনে ছাৰ? মই ফোন পোৱা নাই। কৰাটো কৰিছে নি ছাৰ? কৰিছে, কৰিছে। আমাক ইয়াৰ কাউন্সিলৰ CEMএ বাৰ বাৰ ফোন কৰি আছে। চাইলেণ্টত থৈ দিছোঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। অ'কে। চাইলেণ্টত থৈ দিছোঁ। Langhin constituency Jaipong Lokhan Bey pathuklam along Amarsing Tisso aphan vote kehangpi amei padopon. Parliament along rat akar-i alam kapaledunji pute rat ajakong kenangsot. Sonsi pini niphai 21 arni Langhin constituency Jaipong Lokhan Bey arong along BJP pen MP kachetoidun Amarsing Tisso aphan vote kerekpi amei kanglipon. Bangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Bilimohan Khatkari lapen ongdung Jaipong arat atum chetongdun. Amei along kachethanpon MP haidet pute Jaipong arat akar-i ason keduk kesung ason an pejokponpo lapen kachingthur ason tame tovar pen chingrok community hor ahem anta piponji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak chipipon. BJP aphan ning kachethe pen Congress, APHLC, ASDC atum amena asong pen chi-osi bang 320 arat atum BJP asong along chepa-okdun. News Desk Report, TK News. So, chesign pensi Karbi Anglong Autonomous Council aphan aphrang ke seat 30, setame non ke seat 30 an papapo. Seat 30 angbong pen seat throk ke nominated, lapen seat 34 ke reserve for ST, lapen open for all ke dosta seat. Lapen aphan kadhornai aparty ke BJP hanglo, lapen Narendra Modi hanglo, sorlo aphan kadhornai. Ate kadokave Orunodoi pen chenglok, zero balance pen chenglok, ration card pen chenglok, la sob so-arlo amen pen sai de kalang ma kali. Chinghon ma chinghon he. Lapen non Narendra Modi amethang le vangme pusitame amonit kadokave Karbi Anglong pen India nang anta keduk kelang arat atum kosonsi keduk kethan ma kesung kepoi ma. Kesung kepoi an ma pejok nangji pu mathapen rat atum akesung kepoi akesung nai ke kopilo ma electric bill ta sum pe ke itu. Ale pura electric bill ta. Electric bill ta ningkan pho pensi bill nangji. Ningkan, chiklo don pho pensi bill nangji. Klem pipo ho jinang jambhat, lam jaga tua. Lapen ke, Lamur susut haidet pen aphi pulote, nelitum vangthupo MLA kahai pen, MP po alanglike, ladak Lokhon Bey arong, laso irrigation canal kachotiki arat atum aphanta, ako neli keklem ponji aphan neli pangcheng ponpo dong nang. Lapen dak tovar, hala dak Rojin Langso, Rojin Langso pen Jaipong kedam atovar. Mobe de tereno bobo pada arjulong, hala sopo tovar podapo. Lasi nangtum atori sunai vote kejok election result kipi pen, ephong vet klem ra pen pa anu jok sompo kam pangcheng ponpo dong dong itu. Lapen ke Jaipong to Korkanthi kachelak atovar. Halaso atovar tame neli keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinilo dong dong itu. Lapen ke barikha along te arve arve doji. Nangtum ta arni jatoji. Lasi dak mesen a-community hall kekimji aphanta, neli kachingvai chingsai aphan mesen a-community hall kekimji aphanta, Lokhon Bey arong along masi kimi ko, dak sentari si pemilih. Normally atum, nangtum ator keso naya vote lo, jok lo plong te. To pini tarik 23, dak ilitum Lumbajong ahavar penta akehai Joyram Engleng, India Alliance Congress a-party pen ticket ipipon, dak Karbi Anglong apharman pahai nang pu itum alangli along aho-or kipidun dak Lumbajong pen. Lasonsi pini arni ilitum dak district jail pen chenglok up to Hemari Terang LP School an ilitum la poster mate rat atum aphan pachini aphan labangso angthek ilitum tarponlo. Lasi ningthelo itum Karbi Anglong pen lapuson mesen candidate ilitum Congress pen kelongpon apot. Non ilitum theklonglo ruling party atum a-candidate akehai Amarsing Tisso. Ilitum Karbi Anglong aphan kopilo nangkeningje pidun thekpo ke. Ilitum langdamlo pulo tangte, ilitum thangnat ta, la ilitum aphan nangkerap lokji, mate assembly along, Lok Sabha along ilitum aphan akimi nangkeningje dunji puke, alangli thekthe. Lasi ilitum Congress party ahin pen, ilitum dak Lumbajong particularly pen ke, akehai Joyram Engleng aphan, ilitum pahai dunvekpo pusi nelitum methang ajakong do-an pen, nelitum kam cherap dunlo. Lasi pini nelitum la tarpangthek sitame, nelitum tarponlo. Rat atum aphan joike pen apangthek kachini ponji aphan. Lapu-an cholo. Ante, nangli labangso konat arong lo nangli, mane laso poster nangli ketar ke? Labang ke la tovar suding, non ilitum dak district jail athengno pen chenglok up to Atkelu, lake neli rong lo, hala dangan si nelitum tarponlo, tovar suding, ar-e arvi nelitum tarponlo. Rong mane la Lumbajong angkang lo he. Lumbajong angkang. La Lumbajong angkang kadokave pini pen abang ke kepatanglo nelitum. Lasi kadokave Lumbajong arat do-an tame ilitum non ephong abang ke Congress aphan mate ripak arjan pilappo pusi ning chethelo lapen hai ta haivekpo pusi nelitum abang ke kadokave la Lumbajong ariso ejang atum tame ning cheparong dunlo. dunlo Pini karju ason dolang ba.